Selamat malam juga Om Emi, bintang yang lagi naik-naik daunnya di Provinsi Maluku ya. Selamat malam, bisa tepuk tangan dulu. Malam. Selamat malam. Ya. Oke, selamat malam. Yang pertama saya mau tanyakan kepada Bapak Produser. Sebenarnya Doulos ini dibentuk ada apa? Lalu apa pengertian dari Doulos itu sampai nama Doulos ini ada? Oke, selamat malam semuanya. Doulos! Malam. Doulos. Doulos. Oke, mantap. Doulos ni awal terbentuk itu, kita kumpul-kumpul di rumah. Jadi, katong itu ada punya satu misi pelayanan di gereja awal, berkidung di gereja-gereja, dan ini dibentuk tanpa direncanakan. Jadi, dengan sendirinya itu terbentuk awalnya pelayanan kita di gereja. Kemudian, arti dari Doulos itu adalah hamba, itu menurut beta. Tapi kalau misalnya tamang-tamang mau pastikan lagi, silakan cari artinya di Alkitab atau di kamus-kamus yang ada di Maluku, bahkan Indonesia ini, bahkan juga mungkin kamus bahasa Ibrani. Karena setahu beta itu, Doulos adalah bahasa Ibrani dan artinya bahasa Indonesia itu adalah hamba. Kemudian kenapa Doulos bisa dari awalnya pelayanan sampai saat ini akhirnya bisa punya single, masuk dapur rekaman, dan ini memang karena beta sendiri melihat teman-teman Doulos ini punya potensi, punya potensi untuk bisa dikembangkan. Dan memang tidak segampang yang dipikirkan untuk membentuk suatu grup musik, apalagi di dalam kategori musik daerah. Karena memang butuh banyak pertimbangan, banyak tindakan, bahkan effort dari beta sebagai produser itu sendiri luar biasa juga untuk menyatukan teman-teman ini. Mungkin itu sekilas dari keberadaan Doulos sampai saat ini. Dan mudah-mudahan katong bisa dihitungkan dalam musik Maluku. Terima kasih. Oke, kita berikan aplaus dulu kepada Bapak Produser. Ya, terima kasih Bapak Produser sudah menjelaskan tuh Doulos tuh kenapa bisa terbentuk dan apa itu Doulos. Yang saya mau tanyakan lagi, kan sudah lima peluncuran lagu yang sudah dikeluarkan oleh Doulos, lima single, ya. Tetapi mungkin banyak orang yang belum mengenal personel-personel Doulos, ya. Personel Doulos itu siapa-siapa saja. Mungkin Bapak Produser bisa memperkenalkan, siapa tuh Doulos. Doulos itu dalam grup itu siapa-siapa saja, boleh diperkenalkan. Supaya mungkin masyarakat Maluku bisa lebih kenal, oh ya, Doulos ini siapa-siapa saja personil. Oke, yang pertama, beta perlu menginformasikan bahwa Doulos ini ada di bawah satu channel yang sudah dibentuk cukup lama. Cuman baru-baru ini katong kembangkan lagi channel YouTube, namanya Halom Puncak Official. Kalau teman-teman Doulos ini, teman-teman ini mungkin sudah cukup populer di Kota Ambon, karena memang rata-rata semuanya penyanyi dan pemain musik. Ini saya sendiri sebagai produser, saya Uti Doulos. Kemudian Doulos. Iya, Doulos. Gideon Doulos. Ya, itu teman-teman Doulos yang mungkin tidak asing lagi bagi masyarakat Maluku khususnya. Terima kasih. Pertanyaan selanjutnya saya mau lemparkan kepada Om Emi. Om Emi, yang saya mau tanyakan, apa pendapat Om Emi tentang Doulos? Dan juga mungkin ada pesan-pesan untuk Doulos lebih berkembang lagi? Ya. Ya, terima kasih. Selamat malam. Beta Semy Memmy, mungkin semua udah pada kenal dalam hal kocak, dalam hal apa pun. Yang sekarang beta mau tanya buat Bapak Uti bersama Usi mengenai Doulos ini. Ya, memang mungkin selama ini perkembangan penyanyi di Kota Ambon banyak, ya. Penyanyi-penyanyi baru, penyanyi-penyanyi ini. Tapi yang beta mau tanyakan buat Bapak Uti dan ade perempuan di sini, kok bisa tadi-tadinya bisa bikin sampe skarang sudah lima lagu, lalu yang beta jadi bingung juga, kok bisa kas masuk beta untuk ambil di video klip. Jujur saja, untuk ke teman-teman Doulos, beta seng sangka bahwa bisa telepon beta, lalu beta bisa klip. Dan baru pernah terjadi, beta klip lagu sudah banyak, seng pernah orang buang beta dalam aer. Ya, itu beta harus katakan itu. Jujur skali buat teman-teman, ade-ade dong. Dan beta juga responnya mau skali. Dalam arti ini, coba skarang dong pake orang lain, mungkin sabar dulu kapa. Kalo mo babasa musti ganti segala macam. Lalu yang skarang beta satu juga dari beta, beta sangat bangga. Bu sudah rilis akang, lalu Bu panggil teman-teman yang ada. Ini kita beda-beda loh, tapi bisa bergabung, akhirnya jadi satu grup yang begitu. Ini di dalam kancah musik yang apalagi sekarang Ambon City of Music begitu banyak, iya kan? Jadi maksudnya ade-ade dong kembangkan akang terus. Yang satu beta mo bilang, harus katong ciptakan satu lagu dangdut. Ya, jadi akang berirama-berirama begitu. Jangan slow, akang reggae, lalu ada lagi lagu yang dolo-dolo tu mari katong kembangkan akang. Ini kan kebanyakan cengeng, kebanyakan kalo beta mo lihat ya, lagu-lagu. Katong seng biking for penyanyi-penyanyi Ambon yang laen-laen yang udah top lah. Samua di kota Ambon ni bisa manyanyi. Mau di dapur jua katong cuci piring, katong bisa manyanyi. Tapi beta bangga buat Doulos, Buti dan ade parampuan bisa rangkul ana-ana dan terjadilah ini Doulos sampe katong bisa syuting skarang. Jadi maksudnya kembali for ana-ana Doulos, harus katong semangat. Itu yang utama tu harus katong biking lagu dangdut, ya. Masalah kalo kita ke nyanyi di gereja, di ini, udah pasti sudahlah. Harus terima itu karna katong di sini bukang sandiri. Katong banyak orang. Nah, begitu, jadi musti satu lagu harus dangdut ada, jadi reggae, apa sa, supaya dengan kancah musik akang, apa, City of Music ni, dong bisa juga kenal Doulos lebih jauh, bukan cuma di sini saja. Ini sekarang Doulos kan biking lima lagu nih. Ya, mungkin Tuhan sayang, ke depan lagi bisa tambah terus, tambah terus, sampe orang kenal, toh, dong bisa panggil, katong bisa nyanyi di panggung sama-sama, itu kan bukan gampang, ya. Jadi katong harus bersyukur saja buat Tuhan. Beta bangga skali bisa gabung dengan Doulos, walaupun cuma klip, seng nyanyi. Tapi sapa tau ada lagu Memmy bisa menyanyi satu. Iya, iya, toh? Oke, katong tepuk tangan. Tuhan memberkati katong semua. Amin. Amin, amin, amin. Oke, kita berikan aplaus dulu kepada Om. Terima kasih sudah memberikan wejangan-wejangan yang baik untuk Doulos ke depannya dengan baik. Yang saya mau tanyakan juga selanjutnya kepada Ibu Manajer kita. Mungkin ada pesan-pesan untuk Doulos ini lebih baik ke depan atau bagaimana, ada arahan-arahan dari Ibu Manajer ke depannya untuk Doulos? Beta cuma pesan buat anak-anak semua yang tergabung dalam Doulos ini, untuk katong saling menghargai, saling mendukung satu dengan yang lain. Jangan katong saling menjatuhkan antara satu dengan yang lain. Katong ini kan ada banyak orang, banyak perbedaan antara satu dan lain. Untuk menjadikan satu itu sangat sulit. Jadi beta mo pesan par katong samua, bahwa marilah katong saling menghargai siapa yang lebih tua di situ, atau siapa yang punya peran, misalnya dia punya di bagian-bagian masing-masing itu, untuk katong sudah ator dia bagaimana-bagaimana, katong harus mendengar orang itu. Jangan katong egois, supaya semuanya untuk maju ke depan itu katong sama-sama. Untuk keberhasilan ini, kalu katong laeng cemburu laeng, laeng seng mau dengar laeng, itu sangat bahaya par katong punya vokal ini, dengan katong punya channel ini, beta seng mau untuk katong itu semua hancur. Yang intinya, mari katong sama-sama berjalan sama-sama dengan satu tujuan, bahwa katong bisa. Kanapa orang laeng bisa, katong seng bisa? Itu aja. Jadi, beta harap kalu misalnya ada yang membuat satu dengan yang lain tidak enak, marilah katong bicarakan bae-bae. Supaya tidak ada masalah di luar sana yang nanti membuat katong hancur. Jadi beta minta dukungan semua basudara yang ada terlibat di dalam Doulos ini untuk kerjasamanya agar semuanya itu baik dan maju ke depan. Semoga Tuhan Yesus berkati katong punya rencana-rencana ke depan. Berdoa semoga ada berkat, sukacita di masa depan. Sukses Doulos. Amin. Terus maju. Amin. Doulos sukses. Doulos. Buat personil Doulos dan berlima ini, untuk saya mau cuma dengar satu perkataan mengenai Doulos untuk ke depannya apa? Oke, kalo dari beta, katong sebagai personil Doulos, ya mari katong bersatu, katong gandeng tangan dengan katong punya kelebihan masing-masing. Mari katong kembangkan katong punya grup, katong punya tim Doulos, supaya katong tetap berkarya. Bahkan katong pung lagu-lagu bisa sampe ke luar negeri. Dan itu untuk beta, beta sangat bangga sudah bisa hadir dan bergabung di dalam grup Doulos. Dan mungkin katong punya lagu-lagu rohani juga mungkin bisa jadi penghiburan bagi semua orang. Oke, itu dari beta. Nyong Doulos. Itu dari Doulos. Doulos. Ya. Oke, selanjutnya dari Seng banya e. Yang penting terus berkarya aja lah. Kau bagimana e? Ya. Tamang-tamang e? Ya. Aman? Siap? Aman. Maju? Gas? Oke, itu sa dari beta. Terima kasih. Doulos luar biasa. Tepuk tangan dulu buat Doulos. Oke, danke banya samua. Kalu menurut beta, katong harus saling mendukung satu dengan yang lain, saling topang, saling fokus dengan katong punya lagu-lagu yang nanti akan katong tayangkan. Untuk itu, beta harap dari teman-teman samua, katong jang laeng satu buang muka deng laeng, katong harus satu tujuan untuk bagimana Doulos ini bisa mencapai satu titik kesuksesan di akan datang. Oke, itu saja dari beta. Danke banya. Oke, terima kasih. Mungkin teman-teman yang lain sudah bicara lengkap. Intinya pesan dari beta untuk Doulos ke depan itu, yang paling intinya itu katong kompak saja. Karena ini grup, bukan katong berkarya sendiri-sendiri. Katong berkarya sendiri-sendiri saja, prosesnya sangat-sangat tidak gampang, apalagi katong bentuk suatu grup. Yang tadi Ibu Manajer bilang, Bapa Uti bilang, katong harus kompak agar katong bisa, Tuhan sayang, bisa sukses ke depan. Jujur saja, beta sangat bersyukur karna seng sangka-sangka bisa bergabung, bisa kenal teman-teman yang, bisa kenal Bapa Uti, bisa kenal Mama Ilon sebagai manajer, bisa kenal teman-teman Doulos yang lain. Beta percaya bahwa semua ini terjadi atas kehendak Tuhan. Jadi katong percaya kalau grup Doulos ini akang ada semua itu karena Tuhan. Itu saja. Oke, terima kasih kepada asisten manajer kita. Bagaimana kesan-kesan Anda untuk Doulos ke depan? Dari beta cuma satu saja, untuk Doulos selalu kompak, bersatu. Itu saja. Oke, terima kasih. Berikan aplaus dulu, Bapak Ibu. Teman-teman Doulos tetap semangat, dan mungkin ada beberapa hal yang perlu beta tambahkan. Katong punya persepsi itu tu kadang tidak sama. Satu ingin melebihi dari yang satu. Secara etika, attitude, dan lain sebagainya itu memang teman-teman Doulos sangat luar biasa. Artinya mau dibimbing, walaupun memang mereka ini semua di sini rata-rata memang penyanyi-penyanyi kafe, ada juga keyboardis, bahkan punya kemampuan-kemampuan yang lain itu ada. Dan sebelum bergabung sama Doulos ini memang mereka banyak juga sudah punya album-album tersendiri ya, single-single yang sudah pernah tayang di YouTube dan itu. Ke depannya, kita berpikirnya satu saja, visi harus maju, jangan sampai mundur atau berhenti, gitu. Oke, terima kasih Om Memmy sebagai senior kita di dunia entertain, khususnya untuk daerah Maluku, yang sudah bersama dengan kami di hari ini juga. Om Memmy rela dibuang ke dalam kolam, basah-basah, danke banya Om Memmy.